Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Asei hei 1 Timothy chapter 4 verse 12 khou ta kumna zazau khou, Let no one despise you for your youth, but set the believers an example in speech, in conduct, in love, in faith, in purity. Mei hei Paul ruina Timothy khou hyloumei tuang chithi e. Paul ruina Timothy ti hei mentor swna hei kumna taguang khwan e. Kumna Paul ruina Timothy khou kadilou khwan e. He Timothy, nang ta alau de twna maansei ganv khatna rui sini ning malalou mak kan diu, ning kei mak kan diu twna sa e. Kummei chau tiki lwmloumei kaguay ruina nang tuang latsa khou, nang tuang khailiak khou, nang tuang nzianmei khou, nang tuang lwmmei khou khatni nang tuang nthanmei khou lay nzei nuhpui tuang thiak swna lung o twna Paul ruina Timothy khou salou khwan e. Aniu ruina zau e tu i thei kumna how pun e. Chabuan mpeyna kha talented swmei, gift naimei, gifted swmei nunc, latsa thaymei nunc, lusuan thaymei nunc, kakhan thaymei nunc, creative swmei nunc, ramh design sw thaymei nunc mpeyna kha hei kumna how e. Thauna naina bam bammei mpeyna kha how e. Mei chau tiki ravkai khou guang dat pui ganv khou mi tuang chabuan nunc pang ta how mak khe. Chabuan nunc mi kumhmei talented swmei, gifted swmei, creative naimei nunc pang hei churches khou kumna guang dat mak khe. Mi zaeng khou rui asei hei chabuan nunc kaguayna ta hei kumna kabai ni e. Aniu tuang panty gayna bammei tuang dak khou, pum gayna bammei tuang dak khou, aniu khou thauna naina bammei tuang dak khou, aniu tuang memory, aniu tuang thinking kaguay hei sharp swna, kakhan than thik thikna, kakhan ngamna bam bammei tuang ganv khou, aniu tuang panty kaguay hei Ravguangc khang tiipat khou twna ai karian ni pi tuang the. Tabui zaeng khou rui tu tiki Ravguangc rui ni mi kumhmei tuang chabuan ta piu ni bammei tuang e. Thauna naimei chabuan ta dei Ravguangc rui piu nimei. Gandai kai khou ruina, kapumtan mak kai khou ruina, memory suan kai, sa dat thay mak, khatni ningting hei advance sw dat ngam mak twmei ganv khou ruina, Ravguangc ata piulou o twna huayney bam twna mei tei guang dat tak mak khe. Mi zaeng khou ruina, chabuan swna bam bammei tuang ganv khou, Ravguangc atuang panty hei nang piulou o, nang khang ai tiipat ni e, ata nang akumhmei tuang thiak khou piulou nuh cho twna Ravguangc khou aniu tuang panty hei surrender sw khou, dedicate swlou khou, commit swlou khou twna hei kumna salou ni pi tuang the. Ravguangc khang aniu tuang panty hei tiipatlou pui ganv khou, aniu tuang panty hei Ravguangc ruina meaningful swmei, purpose padikmei tuang panty swna hei kumna tiilunglou pun e. Mi tuang video hei thowkumhmei chabuan akhat swna zau bammei nai e tu i thei, Ravguangc ruina nang ta kauna bammei tuang e. Nang tuang panty hei nang pumtanna bam khou, thauna naina bam khou, nang tuang khwan tanna bam khou, nking gayna bam khou, nang lwn gayna bam khou, Ravguangc guangcdic khang tat pat ro, Ravguangc khang tiipat ro, Ravguangc rui piulou ni e twna kabaina bam bammei tuang the. But set the believers an example in speech. Mi chau tiki lwmloumei kaguayna khang, nang tuang latsa khou, nang tuang khailiak khou, nang tuang nzianmei khou, nang tuang lwmmei khou, khatni nang tuang nthanmei tuang panty khou lay nzei nuhmei tuang lwnlun swna lung o twna sa e. Mei ruina ditmei thu aniu tuang panty hei aniu tuang ministry the. Nang baihbaihmei kumna ministry hei daina nai mak bam nuh de. Church khou nang khang platform tii mak bam nuh de, pulpit tii mak bam nuh de. Nang tuang talents, nang tuang gifting tei thaylou mak nga bam nuh de, recognize sw mak nga bam bam nuh de. Kum bam khwan sini khou hei samei hei, nang tuang latsa khou, nang tuang khailiak khou, nang tuang nzianmei khou, nang tuang lwmmei khou, nang tuang nthanmei khou, maansei guay rui lay nzei nuhmei tuang panty swna lung o. Mei rui ditmei thu, mei kaguay khou influence naina lung o. Nang tuang nzianmei ruina meic nunc ta tina influence sw o. Mi zaeng khou ruina aniu tuang panty hei aniu tuang ministry di the twna hei kumna sa ni e. Aniu chabuan swna bammei tuang ganv khou talents nai the, potential nai the, creativities nai the, ideas gay gaymei nai the, aniu khou passion, thauna nai the, ngam tw rana the, chadiu tw rana the. Mi kumhmei tuang ganv khou Ravguangc rui piu ni e. Kumna aniu tuang chabuan akhat swna mi kumhmei tuang thauna, pumtan, ningting naina Ravguangc guangcdic khang tiipat pumei ganv khou, Ravguangc tuang guangcdic hei mpeyna khat tidai pat puni e. We become a force of the kingdom of God. We become the agents of the kingdom of God. We become the ambassadors of Christ. Mi zaeng khou ruina aniu tuang panty tii pat kho twna challenge ni bi tuang the. Ganv sa rui sa e, ai thu ramh thay mak e. Ai alau di hei experience mak e twna ning e. Zemei thiu, Ravguangc ruina aniu tuang experience ta zauh mak e. Aniu tuang lungning, willingness, obedience mei tei Rav ruina zauh e. Mi zaeng khou ruina nang khou experience mak bam nuh de. Nang tuang tingkum hei rau bam nuh de. Kum bam sini nang tuang tingkum hei, it is no disadvantage. It is an advantage. Ravguangc rui nang ta piulou nuhmei tuang kaguay khou, nang tuang lungning, ai thu tingkum rau di e, ai thu experience mak ge, ramh thay mak ge, alau di e, twna ningmei lungning rui tina limit ti sw rio twna sa ni e. David hei ganvna launa swna, kapu tuang lauziu hei gaengna tatna bam bam khwan e. Kummei chau tiki katuang lungning thu Ravguangc ta zauc tan tan khwan e. Ravguangc le twna connect sw tan tanna bam bam khwan e. Ravguangc rui mei ta how the, alung rui kunloumei, alung na rapmei, ai ruina phutow the twna Bible rui sa khwan e, David lam khou. Kumna Ravguangc ruina David tei piulou khwan e, kata suaihiamlou khwan e. David hei tingkum tamru sini tang mak e. Muhzwng Samuel ruina Israelmei tuang guangc khang, kapah khang the, thau teilou khang the twna guangc pui ganv khou, kapu rui nganvna David ta ningtowlou mak khwan e. Guangc khang David tei kapah bam puni e twmei ninglou mak khwan e. Kalam thu David hei experience mak ge, katingkum khou rau de, kapumc luan khou kachai nunc kumcna mapung pha mak ge, saengdai mak ge. David hei alau chabuan khat swna kazau sini heng hei hei na bam bammei na launa khwang de twna ai ning e. David hei kumna kapu ruina kata despise, kati hei zauc samlou khwan e. Kamei chau tiki Ravguangc rui kata piulou khwan e. Through David, God brought victory for Israels. David ta piulouna Israelmei nunc khang Ravguangc ruina rih ngammei ti khwan e, duakmei phungc guang khwan e. Baihmei lat khou sa datna, David kamei katuang lwmmei tei Ravguangc khou lou pui ganv khou, alau sw bam khwan sini, experience mak bam sini, rih sw thay mak bam sini, baeng sinimei tuang thiak, rih sw nimei tuang thiak riak kaguay thay mak bam sini, katuang lwmmei tei Ravguangc khou lou pary rina tat pat pui ganv khou, David ruina saengdaimei, experience naimei, rih dau thaymei, rih phay phay ngam guangmei Goliath ti hei David ruina swluai khwan e. Joseph twmeipu hei ni, kamei hei alau di e, chabuan na di e, kanow kau makmei chabuan akhat di e. Kum bam sinina Ravguangc khou kamei lwmlou khwan e. Katuang panty hei kamei, meic baihmei nunc le twna ncham nuh mak ge, ai thu Hebrewsmei de, ai thu Ravguangc ruina kapahloumei zat de, kapahloumei mei de, twna Rav ta thay makmei tuang culture khou, Rav ta thay makmei tuang environment khou kamei lungclouna bam bam sini, katuang panty hei consecrate swna lungc pui ganv khou Ravguangc rui kata suaihiamlou the, kata zay kauh thaulou the. Maansei ching ching zat azuh thei amaan kanimei, nkau ndapmei khou rui thei amaan ngam kanimei khou ta rui Ravguangc ruina Joseph ta piulou khwan e. Kumna duakmei tiilou khwan e. Josiah twmeipu ni Bible khou aniu rui zauc e tw thei how e. Josiah sameipu hei aniu tuang tingkum zu sini tang mak ge, kamei hei tingkum tatchatna de twna sa e. Mei chau tiki Ravguangc ruina kata piulou khwan e. Ravguangc rui kata piulou lana kamei ruina Israel khou ravmaengc, ravkai khou nai bammei ravmaengc guay ta kamei ruina main tei the, laganv the, swra kei the, ravkai guay tei swn than pat khwan the. Kumna Israel khou kamei ruina revival daihmei khat phungc guanglou khwan e twna sa e. Nzianmei thiu, Josiah kumhmei tingkum tatchatnamei na tei Rav rui piulou e tw thiu, akumna nang ta ata piu ngam mak nina cho? Nzianmei thiu, Josiah tei tingkum tatchat na re tw e tei thu, aniu tuang experience zu sini tang bam khou lak e twna ai ning e. Kummei tw e tei thu, ai experience mak e, ai allow di e, ai ramh thay mak e twna sa bam khang, nang tuang excuse tabui cho, kummei tw e tei thu. Ravguangc ruina Moses ta kaupi ganv khou, Exodus chapter 4 khou ta zauc kai e tw e thei, nai puni e. Moses rui sa khwan e, ai sa thay mak e, ai luammei de, ata lwm ni tuang ramh mak e, twna sapui ganv khou, Ravguangc ruina Moses khou than khwan e, What is it in your hand? Nang baanc khou sin bammei tei tabui cho? Twna than khwan e. Moses rui sa the, Lauziu gaeng bammei tuang builuang hei ai sin bam e, twna sa khwan e. Kummei ganv khou Ravguangc ruina mei tuang builuang tei piulou khwan e. Nzianmei thiu, nang khou makmei tei Rav ra piulou ni tuang ramh mak e. Nang ta sinswpui ganv nang rui kakhanh bam nuh e. Moses thu katuang builuang nai e, akhou thu ramh khat si mak e, talents ni mak e, atuang gift ni mak e, sa ni sa thay mak e, twna nang ning bam nuh e. Ramh khat si ramh makmei nang tuang panty na ta si ti ti dau. Ravguangc ruina kandih damh khou tei ramh khat sini mak nga kamei damh de, kalat pana khou ruina. Ravguangc tuang latkaeng khou aniu lwmlouna taw pui ganv khou, mei tuang latkaeng ruina nang tuang panty ramh khat si ramh mak e twna bam bammei tei, charynmei tuang suaihiam khang, zaat khang nganvna suaihiam sw nuhmei tuang panty ta tina lungclou puni e twmei ta salou ni pi tuang the. Mi tuang video khou thowkumhmei chabuan akhat kaneina sini nkinglou lana, ai atuang panty hei Ravguangc khang tii pat ni ding the twna ningmei nai e tw e thei. Mi tuang video khou hei ai le twna huayney ncham khou twna salou ni e. Tingkauh thangc ringna bammei aniu Pu ringhmei Ravguangc, nang ta thuanc ku the. Nang rui aniu khang panty tiilou e, Poubauhmei. Kumna sei hei Poubauhmei Ravguangc, aniu tuang panty kaguay hei nang baanc khou nsinlou dat re, Poubauhmei Ravguangc. Aniu rana aniu tuang panty hei aniu nikmei sw lak e, Poubauhmei. Aniu nikmei tuang chaeng khou tat nimei khou rui, aniu nikmei tuang khailiak khou lung nimei kaguay khou rui aniu ta kanlou o, Poubauhmei. Kamei chau tiki nang tuang Bumaengh Nthanmei ruina chaeng zaylou o. Nang tuang Bumaengh Nthanmei rui padiklou o. Ravguangc tuang ningting padiklou o. Ravguangc tuang natures, Ravguangc tuang lwnlung kaguay hei aniu tuang latsa khou, aniu tuang lwmmei khou, aniu tuang nthanmei khou, aniu tuang khailiak khou how pat kan diu twna, Poubauhmei, nang baanc khou nsinlou the. Aniu panty hei nang khou surrender sw the, Poubauhmei. Jisu Khrista zanc khou rui, amen. Mi tuang ravsuai tei nang huayney nchamlou khwan e tw e thei, comment khou, I pray, ai huayneylou e twna, heikumna hylou pu o twna heikumna sa ni pi tuang the. Nangniw ruina mi tuang YouTube zaucna bam bammei tuang bam ni nuh e tw e thei, comment section khou hylou pu o. Kumna nangniw tuang panty khou Rav rui taloumei tuang lam ni chu ni e. Nangniw khang kaluaina ni heikumna huayneylouna bam bam puni e. God bless you.